Hello guys, welcome back from Angjangyang. Last time ami khan ke updates ekta dina thakishe ki kuntu church tu burn into ashes. Pura ina khatam hoi jai kena beshi mon dukh la situation ekta bani jaise. Itu near India te moi thakishe, ina thaki kena itu tahan laga jaga te ground report type te apni khan opor te itu laga mon dukh kotha share kurina thakishe. Bishi manu pra apni khan la morom, moikhan pra madad mangha nishina. Morom, apni khan la blessing, moikhan la opor te huge amount, moikhan expect nakura la poisa eneka ahi kena ase. Etia sir khan olop introduce kuri dibole mon ase. Etia moi laga extreme left te saise koile Student Union President Angjangyang la ase. Moikhan yate upa ekta ase, pastor ase tai, aro yate last te saise koile toh Longchang Area Student Union la VP, at the same time itu laga church member ekta ase. Aro moi kuntu screen te yate brother ekta apni khan ke dikhai di ase, tai tu finance secretary church la ase koi kena apni khan la opor te first te itu introduce kuri di ase. Aro itu video ke naja age te apni khan confuse nohobo karne, nohole ki hoise na ena bhabna nakuribo karne, itu bi koi di ase ki starting video charity laga itu la dukh la opor te moikhan account attach kurina thakishe, finance secretary laga. To itu la transaction tu bon hoi jai ase. Time time te moikhan as a charity worker YouTube te itu experience kuri thake. To kini bon hoise na koina moikhan study kurina try kura time te zero account hoi kena thakishe. Itu karne to tate najaise koile to ekta hoa lage apni khan potha manu khan confuse noho karne, nohole apni khan morom direct pongjibo karne to moikhan etia VP sir laga to yate la church member ekta hi ase, takhan pra choose kuri kena ena attach kuri dia nishina. Tai jun laga both account te bi poisa mane moikhan eneka expect thaka nai koile bi dangor blessing ekta ahishe de koi kena first te etu koi di ase. Etia moikhan first pastor pa ke chance dibo, hoile bi etu chance nadia age te apni khan ke piche te etia kuntu account holder ase, etu sir khan pra on behalf of both of them account holder duita tai jun side pra hi exact amount tu tahan tu koi dibole ase aru etu poisa tu moikhan laga hat pra nohoi, but the thing is apni khan yate sa manu kiman ase, apni khan pra dia nichu posna olai kena eneka blessing pa, apni dukh pai na kama church laga dukh kua time te, itu jaga te bishi mon dukh te ase kua time te apni khan pra dia poisa tu directly takhan laga hat te aji kam ekta apni khan laga poisa tu tate chuli jabole ase de koina apni khan ke thanks dia aru moikhan hope kuribo ki itu opor te multiply kuri kena apni khan ke blessing pabole moikhan hope kuri ase koina first te etu koi di ase. Etia moikhan first te pastor te chance dibo, after te tai khan one after another etu time lobo karne moi request kuri di ase. Thank you, sir. Ami hodai camera laga osor te kotha koa manu bi nohoi. Etu karne ami galti bi hobo pare, hoile bi age te ami eneka hoile bi ami khan pra maaf mangi ase. Ami laga dukh aru ami khan church laga dukh tu eneka koi dibole ase. Ami khan eku bhabana nokura kurina nathaka time te din te 1:30 baji nishina ami khan laga church te jui lagi kena jui pra etu sob khai dise. Ami khan tu etu ke sai kena bishi mon dukh aru kandi bole hi ulai jaise. Kele mane hodai din ami khan etu church ke jai thaka tu etia tu jui chola jaga hi hoi jaise. Etu karne bacha hoile bi dangor manu khan hoile bi etu jaga te jai sai kena sob manu bi kandi jaise. Eneka thaka time te ami khan etu laga dukh tu kina kuribo na koina thaka time te etia brother tai logote ami khan laga kahani nohoile ami khan laga dukh tu tai logote samjhai dise. Etu time te tai laga family member khan logote etu laga dukh tu tai para koi dise. Etu karne aji apni khan para ami khan logote modot di kena eneka poisa line te hoile bi nohoile prarthana kura te hoile bi apni khan para eneka modot dia para ami apni khan para etu la blessing pa karne bishi ami khan mon khushi paise koina ami etu kotha koi ase. Ami khan etia bi aro church tu temporarily tu banaise, hoile bi etia permanent church tu kine banabo? Kile mane etia bana tu le osor osor te thaka bosti manu khan, church manu khan, tai khan pra modot hoi kena, kunuba toh ghas dise, kunuba toh pata dise, lusi dise, nohoile khua loa etu khan dise, aro tai khan pra ahi kena tai khan pra hi kam kuri kena tai khan pra uthai dia hi ase. Hoile bi etia ami khan permanent church bonabole tu bishi dukh ta ase. Etu karne hodai ami khan yat aha time te ami khan karne prarthana kuri dibi de koina moi iman kotha koi ase. Thank you. Thank you, sir. Etia President sir, apni time lobo pare. First of all, thank you so much, Brother Tinglim, for coming and sacrificing your time, energy, everything, and taking responsibility to take up this charity work for the people of Angjangyang. Sir Tinglim ke bishi bishi khushi ba Angjangyang la nam pra etu koi di ase. From the first day etu incident happen kura time te, moi khan Sir Tinglim ke mata pra aha nai. Hoile bi, tai nijor Isor aro tai jun plan kuri na, yate tai nijor pungchi jai na thakishe spot te. Etu sab to Isor la plan ase koina bhabna kura ekta thakishe. Etia Sir Tinglim aro Angjangyang major te kilometer saishe bole more than 100 plus kilometer ase. And then nearly 5-6 hours berabole laga jaga, distance na ase. Hoile bi aji moi khan jui jola time thik te Sir Tinglim ahi kena moi khan ke Angjangyang ke pungcha to, etu to ekdam Isor la plan thakishe niki enaga bhabna dangor ekta biswas kuri na ekdam Isor ke bi thanks di ase, aro Sir Tinglim ke bi enaga thanks di ase. Aro dunia sab ke first day te etu incident happen kura time te moi through Tinglim's channel moi message ekta di thakishe, moi khan ke prayer support kuribi kura time te sab jaga pra, from near and far, all over the world, moi khan ke prayer support dishe, financially bi enaga ekdam support di kena aji tak tui khan la support pra moi khan temporary church kacha ekta enaga banai kena etia tak moi khan fifth day enaga jai ase. Ekdam bhal pra etia tak moi khan la capacity ke enaga banai kena jai ase. Aro from our neighboring villages, our neighboring areas, ekdam tai khan la hat te ki ase, etia pastor koi dia nishina, nijor la saman tai khan la hat te thaka, tuku pata hobi, bamboo hobi, khuri hobi, aro kha loa hobi, ekdam tai khan lui kena ahi kena tai khan la kam di kena tai khan pra ek din, dui din enaga, aro still aji tak ena modot kuri ase. Church to incomplete ase etia bi, aro olop din to lagibo. Etu sab to Christian manu, believers, morom thaka karne aji moi khan Angjangyang to enaga etia tak ahibole para to tui khan karne ase de koina Angjangyang sab manu la nam pra thank you ena koi di ase. Aro ahibole din te bi etia moi khan to temporary church banai kena ase, permanent church banaibole ase. Aro etu time te bi tui khan la prayer support to aro bishi lagibo de koina dunia sab pra modop kuri dia karne, poisa toka pra, aro modop paji kam pra, aro saman di kena, prayer sab karne, thank you de, kurna, from the bottom of our heart, moi khan pra thank you. Through this channel, ena convey kuri di ase. Moi khan pra to eku dibole nai, hoile bi, Isor pra e, tui khan ke, tui khan pra dia saman upor te, tui khan pra dia kam, poisa upor te, aro bishi multiply kurina di dibi kurina moi khan la prayer etu hi ase de kurina sab manu ke etu message kuri di ase. Thank you so much. Thank you, sir. Etia main part te moi khan pungchi jai ase, updates, exact, etia tak major te ta khan ke, kuntu, brother duita laga, tai jun laga bi account dhali na ase, tai jun sob milai kena hi etu poisa tu kole ase. To sir ke time dibo etu la updates khan. First of all, Brother Tinglim, thank you so much. Etu yate sob record kurina ase. Kiman aise, kiman jun para dise, 1 toka para lui kena 1000 di kena ase yate. To aji tak aha yate kiman ase, etu to 2,74,860. 2,74,860 rupees yate ase. Etu to ami khan para eneka ahibo koina to expect bi kura nai. Etia jui jola din te apni ahi ja to Ishwar la program hi thakise. Ena hoina through tui la channel para tui la family members khan para hi to 1 toka para lui kena etia koa nisna 1000 aha to tui la family members laga hi ase. Etu aha to moikhan karne to moikhan Angjangyang Baptist Church, moikhan general public, moikhan nimite to ekdam huge amount, ekdam expect nokura amount etu ase. Etu karne kobole la to sob koi dise etia. Aru bi moikhan to asha kuri ase, aru bi morom to aru bi moikhan opor te. Etia church tu etia apni bi dikhi loise. Eni temporary banai na ase, to bhitor khan tu eku complete hwa nai. To aru etu bhitor kam kurile bi bishi lagi ase. Etia sound system khan tukra bi nai, sob juli jaise. Aru music system eku nai. Even wall clock lagi ase moikhan ke. Microphone stand khan etu sob lagi ase. To etu khan nimite moikhan bhabna kura tu etu specially etu nimite cholabole eneka bhabna kuri ase. Aru viewers khan bi last day church inaugurate kura time te etu saman tu etu etu la loise de, iman loise de koina details tu utu time te dikhai dibo. Aru moikhan la request tu church inaugurate kura time te apni tu ji hoile bi thakibo lage, kele apni para shuru kuri dise, apni para end kuribo lage, eneka request kuri ase. Etia koa nisna amount tu 2,74,860 iman ahi kena ase. To viewers khan ke bi sob ke thank you, thank you so much. Ami khan para dibole tu eku nai, hoile bi Ishwar para double blessing dibo koi kena iman janai dia ase. Thank you so much. Etia apni khan sob details tu jani na thakibo koina hope kuri ase. Repeat kuri di ase, 2,74,860 rupees takhan te etia la present situation, etia takhan ke ahina thaka la updates tu etu ase de koina viewers khan opor te tu janai di ase. Etia etu video khotam kuri kena apni khan ke vlogs ekta chai di ase ki etia la condition, church laga kinika process takhan jai ase, etia kuntu jaga tu chuli jai ase, etu jaga para etia kot jaga tak takhan kam tu carry kurina jai ase, etu khan tu apni khan ke updates di ase. Aru janibole ekta, aji etu bonai la poisa dikhai dia tu charity etu off kuri dia tu nohoi. But the thing is, apni khan kuntu description te moi ekta video laga link di ase. Etu tu starting day laga video ekta hobo. Tate hi every details about account aru kot jaga te apni contact kuribo paribo. Etu khan tu as it is etu thakibole ase. Ahibole din te moi hotai etu updates tu dibo naparibo, aji dia nisna. Hoile bi ending din ekta thakibo moikhan ke. Etu din te apni khan ke eneka khushi din ekta ahishe de koina etu na pongja tak to moikhan ekta time rakhi dibo. After that, kam kitia khotam hobole ase etu din te pura updates apni khan opor te pongjai dibole try kuribo koina viewers khan opor janai di ase. Aji apni khan ke special thanks di ase, moikhan mili kena bishi manu life bachai di ase, duk jaga laga information pass kuri ase, aru aji bi bishi dangor mission ekta tu, I am just an organizer, as a YouTuber, moi ki kam ase, moi para kuribole para tu moi kuri ase. Hoile bi dia manu khan tu apni khan ase, ahibole din te bi eki logote milishe koile tu kiman bhari cheez hoile bi halka hoi jabole ase, aru etu jaga te tu hodai bi blessing pabole kam ekta hobole moikhan expect kuri ase koi kena, aji yate Angjangyang te pongji kena apni khan ke specially dia manu khan ke etu updates dia nai koile moi bi mon shanti ekta nahobo. Aru sir khan bi etu koi di ase ki tahan ke thanks dia la time ekta tu manibo lage. Ena koina moikhan mili kena mani ase koina viewers khan opor janai di ase. Pura khuli dia jaga tu yate ase, hoile bi moikhan temporary ekta karne tate build kuri kena kacha ghor ekta ajikali karne, ajikali jama kuribo karne ena banai kena ase. Etu la kam bi kina jai ase, pura apni khan ke dikhai di. So guys, etu notun church kuntu jaga te etia tahan banai ase, etu jaga olop apni khan opor te dikhai di ase. Pura notun ghas khan tate. Ekdam green leaf pra bana toh moikhan dikhiwole pari ase. See. Etia bi kam toh process te ase. All the team members yate kam kura khan ahishe de, bhal na? Etu dikhai di ase. Pura pata para banai ase, cross on the top. Bitor te ekbar jabo de. Bitor phale olop jai kena moikhan explore kuribo etia toh. Kinika kam jai ase. Let me open the flash right now. Ahishi roba. Incomplete. Etia bi yate bishi kam lagiwo laga moikhan dikhiwole pari ase. Yate toh pat opor te hi moikhan lagai dina dikhi ase. This is the condition, guys. Stage karne bonawole kora moikhan dikhiwo pari ase, and this is pulpit na, pulpit karne bi etu bonai ase. This is the condition. Etia sam hoi jabo para manu beshi bhag toh ghurai jai ase koi ase. Etia bahar te sabo. Etia process te notun church toh temporary church ekta. Age te apni khan ke koa nisna, neighboring villagers khan, yate la busti manu khan, aro alag alag friends khan kun kun ahi kena time di kena apni khan la support pra, apni khan pra dia la saman cheez pra, nohole apni khan pra donate kura cheez pra, tai khan kam process kura toh moikhan dikhibo pari ase. See, yate pura green leaf pra etu toko pata, etu pra banai ase. Bitor te apni khan ke dikhai dia nisna, etia floor khan dhalai kuri kena stage karne aro pulpit karne bi temporary ekta bona moikhan dikhibo pari ase. Moikhan bhabna kuribo ki, enia hoile bi manu bishi jama kurile kam toh enei hoi jabo, easy pra bhabna kuribo pare. But the thing is, plain kurina bona nisna toh ketia bi hobole nohoi, nohole bishi tan kam ekta hoi jai ase. Bitor te ki saman lobole ase, etia moikhan ekta bi dikhibole para nai. Bench khan, desk khan hobi, tate pulpit khan bonabo laga saman khan, tate sound system khan ahibole ase, light khan ahibole ase, church te ki needs ase, etu tu moikhan jani na ase. Hoile bi etia toh opor hi enia banai kena yate gather kuri kena, nohole bahar jaga te tirpan laga bitor te enia kiba kuri ase, aro ki kam process kuri ase, etu sob toh yate viewers khan alag alag yate thaka neighboring manu khan, nohole yate pungja apni khan laga prayer and support pra kuribole para bi moikhan hunibole pari ase koina viewers khan opor te etu janai. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video.